Napanawagan ko na ang ginikanan mo, bata, ha? Mahulat-hulat lang kita diri sa admin office sining mall. Basi kung dugay-dugay, ara na sila. Boy Boy! Boy Boy! Anak! Papa! Boy Boy! Papa! Papa! Anak! Hindi. Papa! Arvin! Buhi ka! Tonet! Pero nadulang luyag ko sa imo, kag nahulog ako sa upod ko sa obra. Kag napabusong ko siya. Amo nga ginkonsabo ko si Mama nga magbinutig sa imo, kag silingon nga napatay na ako. Sa sina, mag-untat ka na sa akon. Nagkadto kami diri sang anak ko agod bisitahon si Lola. Tungod luyag niya makita si Boy Boy. Tatlo ka tuig ang nagligad. Pero ang sakit, ari gihapon sa dughan ko. Kag sang nahibaluan ko nga patay ka na, pamatyag ko daw patay na man ako. Pila ka adlaw nga wala ako nagakaon-kaon. Pila ka adlaw nga nagapabukot na ako sa kwarto kag wala untat ang hilibyon tungod sa imo. Oo. Pero buhi ka gali! Buhi ka! Patawara ako, Tonet. Patawara ako. Hindi ko ikaw mapatawad, Arvin. Hindi ko ikaw mapatawad. Gani, samtang buhi ako, ginahinulsulan ko nga nakilala ko ikaw. Ginahinulsulan ko, Arvin! Wala gid sang baho nga hindi manimaho. Tungod panahon na ang nangita sang paagi, agod mahibaluan ko ang kamatuoran nga gin-into lang ako ni Arvin. Kanugon sa mga luha ko. Wala man lang gali ini sang pulos. Subong, ari, single gihapon ako kag nangako ako sa akon kaugalingon nga hindi na ako basta-basta maghigugma sang lalaki, ilabi na kon hindi ko pa siya kilala sang lubos. Tubtob diri na lang ang akon pagsaysay. More power and God bless. Kag amo yadto, mga abyan, ang kasaysayan ni Tonet. Upod sa ambahanon nga iya ginpangabay, ambahanon nga ginatig-ulohan, Sayang na Sayang.